Venuzo Dawhuo, pu puza Nezuhu Dawhuo, pu Thenüzü Ronaldo Kavami pü, pu külhüjo te pu chü tuchi, mu pu rütü pi pu ngumi chikumi, pu musi kiji trapü, pu te thoyo te thove ve se, pu puza ve se to ve se, pu se to zü Ronaldo Kavami pü, pu rütü pi chürmu ise, pu musi kiji hete tang thüna. Yisala künüsü kütoni küveni puro puthethüyo thüpüta yese nisipo kade nanoyo. Chakasa mi thüpüta do. O dakama khasü do. Referee cho zasi kakasa katikara ule Venuzo Dawhuo vetha. Volunteers ko tsündü ko tsathe pütsü. Under 15 in Under 15 qualified wrestlers: Mudoto Dozo, Chure Pahena, Bizo Chuzo, Mutuve Dozo, Kutho Puro, Züveo Keyho, Becheve Vero and Chitruvezo Resü. Please report to the recorders. Under 15 na, tsühi ne za chi küsü kütsü, ne ko müza eva bai chi ko müza. Na chi la mu müzi. Na chi müsü ko. Pura dino dino pura pura. O da khasi. Saka sa me thaka to mo na ko na kala na ko do na ko mo si. Putu mi ni pu vo de. Second summary cho de. Referee cho, zasi ka küsü, ka te küna ulesi, Venuzo Dawhuo, chepa kümre küsü o, vere.